Jesus Kristus, lit seh si rasa lalap. Gelar Jesus maba dame, keriahen si tetap. Pemasu-masuna lit man kerina manusia. IdiloNa kita kerina ku bas kesenangen e. Gelar Jesus erkuasa man kerina tinepa. Ise gia mindo baNa, tentu isampatina. Pemasu-masuna lit man kerina manusia. IdiloNa kita kerina ku bas kesenangen e. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Malem kel ate kami, Tuhan, i bas Tuhan tetap nemani kegeluhen kami, ialoken kami me kiniulin Tuhan i bas wari enda. Tuhan, ate kami tetap ipegegehi kata Dibata, si banci mereken pengangkan, pengertin, janah kiniteken man kami guna ngasup kami ndalani wari-wari kegeluhen kami. Ialoken kami kataNdu, Tuhan, kemahenNdu pe pasu-pasuNdu, i bas gelarNdu kami ertoto. Amin. Perpulungen ni Tuhan, si jadi renungenta i bas wari enda ibuat i bas Padan si Ndekah, Kitap Yesaya bindu 9 ayat 6, bage nina Pustaka Si Badia. Sekalak anak enggo tubuh man banta, anak dilaki iberekenNa banta, ia me pagi jadi pemimpinta. Ia igelari Penampat Si Meganjangna, Dibata Si Mada Kuasa, Bapa Si Rasa Lalap, Raja Dame. Perpulungen ni Tuhan, lit kata-kata si terkenal i bas tembok reformasi si lit i bas daerah Jenewa, si artina bagenda, "Sesudah kegelapan, terang." Erkiteken i bas era reformasi niarapken mulai turah semangat, mulai turah gegeh nandangi perpulungen, gelahna banci tetap erkiniteken alu paguh nandangi Dibata. E ka si terjadi i bas situasi Kitap Jesaya enda. I ja i bas paksa e bangsa Israel ngenanami kesusahen si mesangat kal. E maka metedeh kal atena, kegeluhenna terbebas, memiliki hal-hal si banci nampati ia. Em si terjadi i bas paksa si, janah i bas Kitap Jesaya bindu 9 ayat 6 enda, enda me nuriken kerna nubuaten Nabi Jesaya. I bas ketedehen ate bangsa Israel kerna sekalak pemimpin si banci nampati bangsa Israel lepas arah ketertabanen nari. E maka kekelengen ni Tuhan, i bas paksa kiniteken si kote, kegeluhen si tuhu-tuhu i bas kesusahen si mesangat, pengarapen e ituriken nandangi bangsa Israel, gelah mulihi min bangsa e memiliki semangat, memiliki gegeh guna ndalani kegeluhenna. E maka inubuatken me i bas nubuaten e, ituriken bahwa reh pagi sekalak pemimpin si banci memimpin bangsa Israel. Pemimpin e igelari me Penampat Si Meganjangna, Dibata Si Mada Kuasa, Bapa Si Rasa Lalap, janah Raja Dame. I bas kegeluhenta gundari pe, kita pe ngenanami melala kal hal-hal si erbansa kote kita, pulah kinitekenta, erkite-kiteken kesusahen si mesangat si nandangi kita. Mungkin alu kondisi yang berbeda arah kegeluhen bangsa Israel. Tapi alu si enda banci erbansa turah pemikir-pemikir negatif bagi si dirita, si erbansa kita lanai ngidah kuasa Dibata erdahin i bas kegeluhenta. E maka kekelengen ni Tuhan, amin gia kita lit i bas kesusahen, mungkin kesehatan, pendahin, jabu ras debanna, ingetlah, adi kita tetap ndalanken kegeluhenta bagi kai si ngena ate Dibata, Dibata pasti mereken gegeh, semangat si mbaru nandangi kita, guna kita tetap banci ernalem man baNa, guna kita banci tetap ngidah keleng ate Dibata la erleka i bas dirita. E maka tetap semangat ndalanken si ngena ate Dibata, penampat Dibata e nyata bas kegeluhenta, Dibata tetap si nemani kita. Amin. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan, arah kataNdu erlajar kami bas wari enda, uga kami banci ngidah penampat Tuhan, la pernah lepas i bas kegeluhen kami. Melala gia tantangan rintangan si iadapi kami, tapi tek kal kami, Dibata tetap ngajari kami, Dibata tetap numpak-numpak kegeluhen kami. Erdahin KesahNdu Si Badia i bas diri kami, o Tuhan, semaka ngasup kami ndalanken si ngena ateNdu e i bas kegeluhen kami. I bas gelarNdu kami ertoto. Amin.